घमंड है। अरे बिना घमंड से। काई को? अरे वो तो वो तलवार सै, वो तलवार। कौन सी? छम्मा तो वो तलवार सै। हाँ। डोकरा पे भी चाल जावे तो बीके भी खून निकाल दे। वो तलवार नहीं है। तो क्या है? आगली से ही पूछ लियो। ना माँ, बुलाबो ना। एक बार बुला दो। मेरी इच्छा कोनी। छम्मा जी, आओ जी, एक बार। मुझे डर लगता है भाई। काहे का? मेरी बात सुन ले। तलवार का जवाब तो तलवार ही देगी फिर। तलवार को म्यान में निकालबा सूं पहले तलवार म्यान ने भी देखणी पड़े, जब वापिस जाओगी कुण जाओ। ये तलवार जाती भी है, आती भी है। अरे तो मेरे कन्ने की म्यान बहुत खतरनाक है। म्यान उरे कोन्या, म्यान बड़े बैठी सै। टेंशन ना लियो, अब पूछो। ओके। हाँ। एक्सक्यूज, नहीं, थे ध्वनि बतला लियो, मत ये। नहीं, तलवार है कि काई है, जो भी है, जो पूछ ल्यो। भाई, मैं ज्यादा ना टचिंग ना कर सकूं यार, थोड़ी दिक्कत आवै है। घमंड की बात कर रहे हो ना? घमंड को मतलब समझी, यानी, हाँ, कि जैसे इनको, ये बहुत अच्छी एक्टिंग, कितनी अच्छी एक्टिंग करी इन्होंने, बताइए आप। हैं? वाकई सुपर करी ने। हीरोइन फेल है ना एक्टिंग का मामला में। तो जोरदार ताली बजाओ एक बार छम्मा जी के लिए। क्या बात है छम्मा जी, आपकी जो एक्टिंग थी ना, उसका यही क्या, मैं भी फैन हूँ। ओहो। पर वो क्या है कि फिर अमित भाई की तरफ देख देता हूँ, फिर साइलेंट हो जाता हूँ यार, छोड़, क्या मतलब। क्यों हो जाते हो? अरे वो कुछ तो नहीं। इसका मतलब आप एकली औरत समझ करके कुछ भी कर सकते हो? नहीं नहीं, ऐसे तो मैंने नहीं कहा। तो फिर मतलब तो वही जा रहा है। वो तो मेरे गुरु। मतलब अमित भाई जी नहीं होता तो आप थे काईं भी करता। अब यार एक बात बताओ, खाली सीट पे तो कोई भी चुनाव लड़ सके, तो कोई जरूरी थोड़ी है यार। अबे तो अब एक खाली भी है। आग लगा के खड़े सै ठाली। वो बैठी है ना। आजकल भाई साहब सीट बनबा सूं पहले चुनाव चिन्ह पहले बन जाए, ध्यान राखजे ईं बात को। आजकल सिस्टम से हो जाए। कुछ बात करोगे? मैं 2 मिनट में करूंगा बात, लेकिन पहले आप आपकी तरफ लीजिए इनको। अच्छा, मेरी तरफ? जब करूंगा बात, हाँ। हाँ, मेरी तरफ तो है ही सही वो। एक फूकणी और लाओ, एक फूकणी और लाओ भैया, इनको देणा छम्मा दीदी को भी। वैसे वो तो साथ में ही रखती है माइक, साथ में ही रखते हो आप। मेरी बात अब सुनो। सुन लो, दो दो गुजर्यां के बीच में अकेलो कानूड़ो। कानूड़ा की सकल तो देखो। मेरे को एक चीज समझ में नहीं आ रही। हाँ। बस पूछ लूं? पूछ लो। तुम दोनों बहनें हो कि क्या हो? मैं? हाँ। बहनें ही हाँ। मतलब माँ जाई के पिता जाई? यार, माँ जाई और पिता जाई। हाँ। दोनों को मतलब तो एक ही हुयो। माँ जाई और पिता जाई को मतलब ये होता है। हाँ। माँ जाई का मतलब होता है कि एक कंपनी का दो आइटम। और पिता जाई को? और पिता जाई को मतलब यह होता है कि माल तो बने जयपुर में और मोहर लागे दिल्ली में। और कौन सा सिस्टम? तो पिता जाई हाँ म्हे। अच्छा, मतलब ये माल कहाँ तैयार हुआ है? जयपुर में, दिल्ली में जाके मोहर लगी, ऐसा? हाँ। तो पिता जाई हो। चलो एक बात बताइए मुझे, तुम दोनों पर एक क्वेश्चन आ रहा है, पूछ लूं? पूछो। अरे थे भी तो बोलो। जी बिल्कुल, पूछिए। अरे माय गॉड, क्या बोलते हैं यार। आप जब बोलते हो ना। जी। करंट लागो सै के। करंट नहीं, अभी हरी मिर्च बोल रहा था ना कि रेड बटन पे आंगली धरता है, पूरा वाइब्रेट हो जाए सिस्टम। थांको तो बोलबा में ही हो रहे है। हाँ, कुछ नहीं। बत्ती में धरबा की जरूरत ही कोनी पड़ रही। कोशिश कर रहा हूँ मैं तो, पर एक बात पूछूं आपसे, दोनों से पूछ लूं? पूछो। पूछिए। तैयार हो? बिल्कुल। तुम अपने आप को क्या समझती हो? क्वेश्चन, क्वेश्चन, क्वेश्चन। मैं? तुम दोनों। मैं नहीं, मैं तो बकरी होती है। हाँ, मतलब मैं को मतलब हम दोनों ही होगा। हम बोलो, हम, मैं नहीं। हम। अब तो हम, अच्छा। हाँ, हम दोनों। हाँ। हम दोनों ही नहीं, जितनी बैठी है ना, हाँ, सारी की सारी हम अपने आप को नारी शक्ति समझते हैं। अरे बहरे, बहरे। जी। और सुनो। हाँ। तुम अपने आप को नारी समझती हो, लेकिन हम अपने आप को नारा शक्ता समझते हैं, नारा शक्ता। नारी शक्ति के बिना आप कुछ भी नहीं हो। अरे छम्मा जी, इस चक्कर में मत रहना। क्यों? अगर ये नारा ही नहीं होता तो तुम्हारी दुकान का सामान कोई नहीं खरीदता। जब दुकान ही नहीं होगी तो सामान खरीदने क्या करोगे आप? चिंता मत कर, अगर गिराक होंगे तो दुकान तो बार बार लग जाएगी, बार बार। जबरनी लग जाएगी। तन्ने ध्यान कोनी, जठे आदमी। एक बात बताओ रे भाई, पहले दुकान लागी या पहले गिराक बण्यो? गिराक बण्यो, उसके बाद पहले दुकान लगी। कैसे? जब दुकान अच्छी दिखेगी, सुंदर दिखेगी, इसमें सामान होगा, जब ही तो आएंगे कस्टमर। दुकान में सामान, देखो सामान है, ए कह रही थे सामान दुकानां का है। पण आपको मालूम नहीं छम्मा जी, अगर ये गांव नहीं होता, जी। इस गांव की अगर यहाँ बसापत नहीं होती, हाँ, तो इस जगह पर कोई दुकान नहीं होती। अरे हम नहीं होते तो ये। हाँ? हम नहीं होते तो ये सब नहीं होते। और हम नहीं होते तो तुम कोई काम की नहीं होती। फालतू बात तो करो मती। अच्छा। मेन मुद्दा पे आ जाओ। मेन मुद्दा का मतलब ये है कि तुम ऐसा क्या कर सकती हो जो हम नहीं कर सकते? मैं जो कर दिया, मैं तो थे सात जन्म धार ले, जद कोनी कर सके। मतलब हम पुरुष कुछ नहीं कर सकते? काई भी कोनी कर सको थे। बल्कि एक बात बताऊं? हाँ। तुम अपने आप को नारी शक्ति समझती हो, लेकिन हम अपने आप को क्या समझते हैं? बोलो। Oh my God, I am Emraan Hashmi, चुम्बन देवता। एंड चुम्बन देवता को काम ही कौन है? मारा चक्करो भी मैं। काई? मेरे बाप के तीन भैंस और एक पाडो छो। अच्छा। भैंस को नाम छो मल्लिका शेरावत, हाँ, बिपाशा बसु, और? और एक और थी। कौन सी? अनुष्का। और उनमें एक ही पाडो, हाँ। पाडा को नाम हो इमरान हाशमी, चुम्बन देवता। उसका नाम ऐसा क्यों पड़ा? क्यों? कि जब भी वो उन तीनों को देखता, वो हमेशा ऐसा करता था, यूं करता रहता था, इसलिए से उसका नाम रख दिया। फिर? अब ये बताइए, आप तुम तीन क्या क्या कर सकती हो ऐसा जो हम नहीं कर सकते? आगे बोलो। नहीं, वो तो हो गया, बाद में बताऊंगा, अब तुम छोड़ो। मैं करां जो। भाई, ऐसा क्या कर सकती हो जो हम नहीं कर सकते? क्यों भाई? मैं लुगायां का पाँच काम करां। छम्मा जी भी करेगी साथ में? हाँ। ये भी करेगी? नहीं। इसको मतलब डिग्री लेके आई है दोनों आज, हैं? कोई बात नहीं, करो। क्या कर देगा? हम तैयार हैं। और नहीं करा तो? शरत। शरत? हाँ। नाक घसणी पड़ेगी हमारा पावां में। चिंता मत करो, हम नाक घस देंगे। बाकी अगर तुम हमारे जैसा नहीं कर पाई तो? तो हम तुमको पूरी दोनों को ही घस देंगे हम, ध्यान रखना इस बात का। हाँ। इस स्टेज पे यहीं घसेंगे। पूरा करेंगे मैं। एक आड़ी तो अमित भाई ने पकड़ाऊंगा पाँव और दूसरी आड़ी मैं पकड़ूंगा हाथ अर भाई, "खैंचो रे, खैंचो रे, खैंचो रे।" शरत देख लीजिए, पहले पूछ ले तेरे डिपार्टमेंट से, क्या वो हमसे कंपटीशन ये दे, तुम तैयार हो? तैयार है, तैयार हो ना? अरे हाँ, तो करो। सुनो, बांध तो ही ध्यान कोन्या कि ये काई कर्मा मारियस। मैं तो सुनी हो रही जो सारी की सारी। सुनी कोन होवे। हाँ। 2 मिनट लगता है जागणे में। देख, म्हांका जागेड़ा ही बैठे से। ये तो कदे जिंदगी में ही कोन सोवे। देख, अड़ी देख, मैं दोनों शुभ लाभ, देख नीचे, एक पीळो फूल रे एक सफेद फूल। अरे तो हाँ, पूरा अगला छै। अइयां बैठे तू उकड़ा सूतली बम काट काट रे बेटी का बाप, सींक लगाबा की जरूरत छै, देख ले तू। तो ये बम कद फूटेगा? 4 बजे बाद? 4 बजे नहीं, 3:30 बजता बजता फोड़ देगो आग तो। चलो ठीक है। हाँ, तैयार है? सावधान खड़ा हो जाओ पहले तो। म्हारी भी शरत छै। भाई। तुमने तो ना करवा, मेरी अलग शरत है। हाँ, बोलो। तुम औरतों पे मैं विश्वास नहीं करता हूँ। क्यों? और खास तौर से नाचने वाली लड़कियों पे तो बिल्कुल नहीं करता। क्यों? थे नाचते जो कांई, "चलो इश्क लड़ाएं, चलो इश्क लड़ाएं, चलो इश्क लड़ाएं सनम, चलो इश्क लड़ाएं, चलो इश्क लड़ाएं, चलो।" बल्कि गाणो अठी चाल रह्यो जो, सबको ध्यान कर रहे हो अंडर सेंटर पे। ओ माई गॉड, क्या डांस हो! बट आने आ ध्यान कोना, पब्लिक ने थांको मन को डांस, ये हाथ का इशारा पे चला तो उड़ा ऊपर टावर पे। इसका मतलब होता है क्या? कांई? ये म्हारो कोई पतो कोन्या राम, मैं कड़े भी सेट हो सकती हूँ। ए, कहाँ जा रहे हो छम्मा दीदी? आओ आप तो। क्यों, मन कोन लाग रह्यो कांई? अरे आप तो हमारी कॉमेडी की शान नहीं, जान हो। ओहो। हाँ। मतलब खड़ा ही प्यारा लाग रहे है जे। नहीं, करेंगे ना आपके साथ साथ। क्या करेंगे? तुम करवाओगे जो ये करेंगी? मैं करवाऊंगी जी। आज हरियाणा और राजस्थान दोनों की महिला मंडल कुछ करने जा रही है और ये राजस्थानी अकेला ही कुछ करेगा। और अगर मेरे से नहीं हुआ तो मेरे छोटे भाई मूसा बाबू बुला लूं मैं। मिर्ची? वही संभाल सकता है इसको, मेरी बस की नहीं है भाई। चलो, सावधान खड़ा हो जाओ। हाँ, शर्त तो बताई कोन थे। क्या शर्त? आपकी शर्त। विश्वास नहीं है मुझे तुम लोगों पर। काई को? मर्द से जमानत दिलाओ किसी से। कौन से दुआवां? देख लो तुम्हारे हिसाब से जो पसंद है। देखो, हमारी बात सुनो, सुनो, सुनो। क्या होता है कि ये सब जितने भी बैठे है ना यहाँ पर, ये हमारे नवयुवक मंडल है। अच्छा। और आजकल क्या है कि अभी नवयुवक मंडल को मतलब हो जाए कि भाई पंचायत में पागड़ी बंधा आदमी बैठता है जिसके सिर पे पगड़ी हो। बड़ी देखो, बैठा। कड़ी, हाँ, आ मैं सो देख ले। ओ ले। अरे, देख। बना किया ही। मन्ने लागे छै कि बैटरी फूलगी। चल कोई नहीं, तेरी जमानत दे दी। हाँ। चिंता मत कर, मैं तैयार हूँ। सावधान। कैसे छम्मा जी, आप भी करवाओगे क्या? जी। मेरे से बोलो, कैसे बोलना है, क्या बोल रही है? सावधान, ऐसे। सावधान। 7 ग्राम। अइयां हो तो को 7 ग्राम। अइयां इन्हें 7 ग्राम। मैं सावधान की बोल रही हूँ, 7 ग्राम की कोन कह रही। अटेंशन का मतलब क्या होता है? सीधे खड़े हो जाओ। अटेंशन को मतलब काई है सर? वही बात से ना। अटेंशन का मतलब होता है एक्टिव, एक्टिव हो जा बाबा, किधर से आया रे, कौन आया रे बाबा रे। इसका मतलब होता है सावधान। और 20 ग्राम? और अगर सावधान अइयां होगो आदमी न्यू कर, तो कोई भी डिशिंग दे जाओ, काई मतलब कटो। सावधान को मतलब टाइट रहो एकदम। हाँ। और विश्राम? 20 ग्राम ओ ले। सीधा खड़ा हो जाओ, चलो। या ल्यो। सीधा हाथ करो। ओ ल्यो। बोलो, भारत मेरा देश है। मैं कांई पाकिस्तान से आया हूँ? मैं बोल रही जियां बोलो। भारत मेरा देश है। समस्त भारतीय। समस्त भारतीय। मेरे भाई बहन है। तेरे को छोड़ के सारे ही भाई बहन। मने क्यों छोड़ दी? म्हारो जॉब कार्ड तू ही तो बनवाओगी। चलो, मेरे कने देखो। ओके। एक। छम्मा जी, आप भी करो इनके साथ साथ में, तब मजा आएगा हम दोनों को। एक। दो। दो। तीन। तीन। चार। चार। पाँच। अरे, दो दो। करो। कैसे करना है? अब थांकी बारी छै। एक बार और करो, मैंने देखा नहीं। मजा मत ल्यो, काम करो। एक, दो, तीन, चार। छोरा, हमारे साथ रेडी थे ना? हाँ। बोल मौजनाथ महाराज की। खुश रहो। बे ओए, उल्लू की पट्ठी। काई की? मैं महाराज के ढोक दे री, थारे कोन द्यूं काचा कळवा। काचो कळवो, जिदन काचो कळवो बणगी ना, तो थरथराओगा। कोई बात कोना, आज भी थरथरावां मैं तो। दूसरा काम, एक काम होग्यो मेरो, भाई। ताली बजाओ अपने एक साथ में। और देखो जियां यारो, जियां काम होता जाए, जियां जियां ताली बजाती इन रही। महिलाओं का एक एक काम काउंटिंग करना, तुमसे हिसाब लेना है मुझे, ध्यान रखना कितने काम किए इसने। बट फिर मर्द का जवाब देखना यार। एक होगो। हाँ, एक है गो। दूसरो। एक। एक। ओ माय गॉड, अब मैं ग्रोक ना कर। एक। दो। मुस्कुरा मत, अंदर से जलन की बदबू आ रही है। ए, कोड़ा भांग दिया सामाना ने बेटी। आने सामाना ने संभाल राख, बगर बूढ़ा हैगा, कुछ। हेलो। फालतू बोलिया ना, फालतू। अरे। तो अइयां ही करूंगी। अरे, हरी मिर्च थारो दे दे रे भाया, कुछ कर जा, लागो तो। चल, कोई बात नहीं। एक। दो। दो। तीन। तीन। चार। चार। पाँच। वो भी काम लुगायां को, जो मोट्यार थोड़ी करे, घूंघटा थोड़ी करे यार। ले लो, कोई फर्क थोड़ी पड़े। नहीं, नहीं, तुम करो इस काम को। दो। अइयां सूनी मत बैठी रहो, देखो। हाँ, सूनी मत। जाडो दो काम होगा आपणा। जाडो लाग रहे तो घूंगली में बजा लेते तो। हाँ। तीसरो। हाँ, तीसरो। एक। हाँ, छम्मा जी, आप भी होइए। एक। दो। कैसे? इतना? हाँ। अरे, 90 डिग्री को कोण और दो। तीन। अब ज्यादा करे न जाओ म्हारे सूं। क्यों? थाने तो प्रैक्टिस चाहिए करबा की। क्यों? खेत में काम करबा जाओ छो। हाँ। अब सुन लियो। हाँ। अरे, पहले सुणा। खेत में काम करबा जाओ छो ने, जणा हाथ में तो लियो छो वो घास खोदबा की खुरपी और बाजरा की, मूंगफली की निनाणी कियां करेगी। ये मेरा बापू छैल छबीला, मैं तो देखो नाचूं। थाने काईं, अइयां करबा की प्रैक्टिस में मोट्यार थोड़ी करा देगा। के तो कर लो, नहीं तो हार मान लो। एक की तो बत्ती बुझ गई। काईं की? अभी तो मेरा काम चल रहा है। अरे, काईं की बत्ती बुझ गई? भाई, एक तो बैहणा गई थारी। वो बैहणा अगर करबा लाग गी ना, तो फिर अता पता कोन मिलेगा। चलो, तीन। चार। जीतने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। चार। पांचों देख जो। हाँ। तकनीकी खराबी के कारण ये कार्य पूरा नहीं हो सकता। तीन काम होगा आपणा। टेक्नीशियन प्रॉब्लम। चौथो। ओके। एक। एक। दो। दो। तीन। ज्यादा नहीं कर सकता। क्यों? तुम्हारे में और हमारे में फर्क है। काईं का? तुम्हारे थोड़ा शॉकर सिस्टम है और हमारे पट्टा सिस्टम है। तो मैं तोड़ दूंगी थांका पट्टा ने। शरीर पूरा जंप नहीं लेता है। तीन। चार। चार। पाँच। पाँच। टेक दिया कर थोड़ा। अब आ खैर सोच समझ करके। या खैरी तो टेक दिया, आपणो काईं टेक दिया। टेक दिया। ए, टेक दिया। बूढ़ा होगा। अरे ये, हैं? बूढ़ा होगा। क्यों भाई? जेका इंजन सीज हो जाए, जो करे यहाँ तो। ओए, ओए, अभी तो रिंग पिस्टन बिल्कुल नए हैं अभी तो। चार काम। अच्छा, पांचों सुणो। ओके। मैं रोटी बणा ल्यूं। मैं बणा ल्यूं। सब्जी बणा ल्यूं। मैं बणा ल्यूं। मिरचां बांट द्यूं। मैं बांट द्यूं। मिरचां लगा द्यूं। मैं मिरचां को हाल द्यूं, मैं काईं कम थोड़ी थारे सूं। घास काट लाऊं। मैं काट द्यूं। भैंस्यां को खुआ द्यूं। मैं खुआ द्यूं। थाने खुआ द्यूं। मैं खुआ द्यूं। दूध काढ़ द्यूं। तू थारे चम्मच को निकलवा ले, एक नंबर दूध काढ़ का। मतलब? गाय, भैंस, लड़ी, छड़ी, कुछ भी ला दे, सबका निकाल दूंगा। छाछ बिलो द्यूं। हाँ, बिलो द्यूं। भैंसा को नुआ द्यूं। हाँ, नुआ द्यूं। ढांडा नुआ द्यूं, छोरा छोरी नुआ द्यूं, छोरा छोरी पैदा कर दूं। छोरा छोरी पैदा कर, आए, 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 आए। कर दे, कर दे, कोशिश कर ले। एक बार कोशिश करी छी मैंने, हरी मिर्ची ने। अच्छा। बीच में अंडो बणार फूटे, जीं के बाद दोबारा प्रयास को कर्यो। ओ काम भी करबा लग गया? काईं? छोरी पैदा करबा। कोशिश करबा में काईं होगा? कोशिश तो आसाराम बापू ने भी करी, अगले सक्सेस न हो जो काईं करे। हम बड़े। पांच काम ही है, जो कोई ज्यादा बड़ी कोना, मोट्यार छह कर बताओ। छह। अटेंशन। सामने देख, one, two, three, four, five। दे मूछां का बल। बजाओ ताली। खुद गई हाँ। नकली छे। हाथ लगा के देख, हाथ लगा के देख। छह। उपाड़ दी मूछां जाने। एक काम नोट कर लो, इसको माइनस कर दो। वन, टू, थ्री, फोर। माछर खा गो यार। फिनिश। दो काम माइनस। अब तीसरो ले। One, two, three, four, five, six, seven. Oh my God, कितना सर्दी है यार। ओ माय गॉड, कितना गर्मी है। जाडा में गर्मी लाग री छे? जीतबा के लिए तो काईं भी लाग सके छे। बजा दो ताली। कत्ते काम? तीन काम है गा ने। अब चौथो देख। वो थारी जमानती छे ना, उड़ो करो। वो तो संभालो। देख, अइयां कर जो। ए, ले, ले, ले। हट, बेशरम। खत्म। अब एक काम और बचो, जीं को कर ले। One, two, three, four, five. थानागाजी में प्लॉट कटे जा, बांटे जा। ज्यादा कोशिश मत करे, नहीं नुकसान है जागो। कत्ते का छोरो? बराबर। अब जीतबा को आखिरी काम ले। अब जीतेगा मोट्यार, तैयार है जो। हारेगा मोट्यार। अरे कड़े हारेगा, छोरान को विश्वास से, मोट्यार को प्राण। ओ काईं छे? आसन। कुणसो? योग गुरु रामदेव बाबा को पहलो आसन। नाम? सबसे पहले डोकरां ने वो ही आसन सिखाओ छे, ज्यांका घुटनान में दर्द हो जाए, बाई को दर्द उठ जाए। हाँ। उसने वो ही आसन को प्रयोग करणी पड़े छे। नाम काईं छे? खड़ी लेटरिन आसन। करनी पड़ेगो। एक, करे जा, दो, तीन, सीधी सट सो जा। एक बात बता। हाँ। ए सारा गांव का मतलब तने ई काम का ही पीसा दिया छे? काईं का? भाई अंडर सूधी सट्टार सो जाजे। अब मैं जियां करूं ना, जियां करती जाजे। Eight, one, two, three, four, five. जल्दी चले जाए, स्पीड पछाड़ी मत कर। तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ। दुनिया की बुआ जी गई तेल लेबा बाजरा को। राम राम। आइए अमित जी।